Pas wakker. Even mijn stoute schoenen aandoen. Ik ga een beetje praten over politiek. Baya. Ik moet ook zo lachen, hoor. Ah, ik ben zo lekker opgestaan en ik moet zo lachen. Ai mensen, goedemorgen, goedemorgen. Weten jullie waarom ik lach? Den man taki kosi bigisma a no noti, drai begi en baka na dape a sani de. Den man taki politiek is vies, vuil en laag en plat. En vandaag aan de dag, als ik zo een beetje kijk naar social media, dan hoor ik hoe bepaalde mensen komen huilen over de politieke situaties in Suriname. Dan moet ik zo lachen, hoor. Als ik hoor hoe mensen komen huilen dat ze geen posities hebben gekregen in de politiek. Kon waka kon a disi sei. Kon waka kon a disi sei. Kon taki nanga den man. Wan lo man mi yere krei. San politiek stel den man teleur. Wat komt ervan? Te wi e leun tapu politiek. Wat komt ervan? Te un lasi hoop leki sarasara. Un lasi watra ini a libi. Un sabi te sarasara lasi watra toch? Dan now te mi e luku social media, dan mi e si wantu man e krei. Vooral wantu bekende wan, mi no e piki den neks. Ma di mi ben de oneens nanga bepaalde situatie over a politiek, dan den man kosi mi. Laat ik jullie één ding zeggen omtrent het politiek. Ik ben de NDP niet gaan steunen omdat ik een positie zoek in de maatschappij. Ik ben ABOP niet gaan steunen omdat ik een werk zoek bij Lanti. Ik ben de politiek ingegaan omdat ik wil dat het goed moet gaan met mijn land. Ik zit niet op mevrouw Simons te wachten. Ik ben nooit naar mevrouw Simons gegaan en ik heb er iets gezegd dat ik in het kabinet wil gaan werken. Mi no studeer fu kabinet. Mi sma o go wroko a kabinet? Huh? Mi no studeer fu wroko a commissariaat, DC. Mi no abi niet eens wan mulo papira. San mi o go du na commissariaat? Oké, mi kan hark a presi, onderhoudsman. Zelf daarvoor vragen ze mulo diploma. Fa mi o go wroko a at'oso? Bijvoorbeeld, dan mi no du niet eens wan, kon taki niet eens wan hbo-opleiding of wan getuigschrift. Yu sabi san mi e taki toch? Dan now, dan mi o luku a politiek, dan mi o kon klagen. Un si den sma san e kosi politiek, san e kon klagen omtrent politiek. Mi no e teki un kwalijk yere. Bepaalde wan fu unu mi no e teki kwalijk. Mi e si den wan san ben kosi mi. Taki Flo na dagu. Flo na andoman. Den wan san ben kosi mi, den ben taki Flo e go ando politiek. Flo e go suku nyanyan, Flo no abi nyanyan. Meni mensen, mi lai nyanyan. Mi lai nanga nyanyan. Mi no go lobi mevrouw Simons, omdati mi e suku wroko. Mi no go ini a politiek fu mi e de bun nanga Santokhi, omdati mi e suku wroko. Mi no go na Ronnie of mi no go na NPS taki yu mus poti mi na wroko. Yu si san psa? Eigen schuld, dikke bult. Wi e kosi sma om politiek partij. Wi e haal sma neer om politiek partij. Te mi luku bepaalde sma die de grootste bek hadden om mij uit te schelden. Waar zijn ze vandaag aan de dag? Zelfde, den libi tan leki broko kurkuru. Den no go na fesi, den no go na baka, na a sem fasi nomo den tan. Leki fa mi de dya, mi steun politieke partijen, maar niet om weer iets van ze te verwachten. Mijn grote verwachting, mijn grootste verwachting in de politiek is dat het volk, toch, de onderwijsgevenden, de leerkrachten, de kinderen, de jeugd van vandaag is de toekomst van morgen, de bejaarde mensen, de mensen met een beperking, de doktoren, de verpleegsters, de bushouders, de scholieren, de agenten, de militairen. Ik wilde dat het goed moet gaan met Suriname. We kunnen niet een land zijn, toch, die de naam draagt van de 17e rijkste land ter wereld, 17e rijkste land ter wereld, maar dan toch leven we in armoede. Daarom ben ik de politiek gaan steunen. Daarom heb ik geprobeerd dat het goed moet gaan in Suriname. Ik heb niet gevochten om een positie te zoeken. Ik ben niet in de politiek gegaan om andere mensen neer te halen. Ik ben de politiek ingegaan om de realiteit van het land te verbeteren. Ja? Ook al had mevrouw Simons mij wat beloofd, ik heb altijd geleerd om mijn handen uit mijn eigen mouwen te stoppen, om aan mijn eigen producten te komen, om niet afhankelijk te zijn van de politiek, om me niet op te stellen als een bedelaar. Ja, als ik kijk naar de mensen die mij hadden neergehaald, als ik naar mijn positie kijk en mi e luku den situatie, niet om mensen neer te halen, maar dat fa waka. Niemand kan zeggen dat Flo ooit gegaan is om een sollicitatiebrief in te dienen bij de regering of zo. Nee. Den man taki fosi maripa ben lepi, monki ben nyan kaba, kwata ben abi nyanyan kaba, fosi mope, fosi knepa ben lepi a bon, popokai ben nyan kaba. Dus tide na a dei, te mi si taki man wani kon kosi politieke partij, eigen schuld dikke bult. Tide na a dei mi e luku bepaalde fu den man san bek ben bigi, den ben kosi Flo taki Flo wisiwasi. Now mi e yere taki den oso broko. Now mi e yere taki, mevrouw Simons, doe je ding, hè? Doe je ding. Ik ben een vrijwillige politieke persoon. Ik ben vrijwillig de NDP gaan ondersteunen. Ik was vrijwillig in de ABOP om de ABOP te steunen. Ik was vrijwillig, ik ben altijd een vrije burger geweest om de NPS te steunen. Als men mij iets wil geven, dan moet het uit hun hart komen. Maar ik ben niet in de politiek gegaan om een werk te zoeken bij Lanti. Of ik ga daar om te solliciteren voor een stichtinghuis. Of ik zit op een monikarta te wachten. Absoluut niet. Ik heb alles wat ik in mijn leven heb bereikt, komt door clean work. Schoon werken. Dus de mensen die denken dat ze vandaag aan de dag toch anders eruit zouden zien. Drai kosi wan sma nanga yeye, a no noti. Te yu kosi Flo, yu meki Flo belachelijk. Dan sani de san e bescherm mi. Dan na a sem tiki san yu denki yu bo naki mi, na a sem tiki dati o drai naki yu baka. Omdat bun furu fu den sma san e pleit dede gi politieke partijen, na angri e kiri den. Èn te angri no e kiri mi, dan mi e sori unu taki mi e feti gi a toekomst fu Sranan. Dus laat mevrouw Simons, de president, haar werk doen. Sorry voor de bedelaars. Sorry voor de mensen die anderen weer wilden neerhalen. Karma e wroko. Karma e wroko. Mi no e kosi NDP, mi no e kosi ABOP, mi no e kosi VHP. Ik ben altijd iemand geweest san e lusu wan positieve bijdrage, omdat mi feti gi land en volk. Ik ben geen mensen neergehaald op FB om de president te slijmen of politieke leiders te slijmen dat ik een goede jongen ben. Absoluut niet. Absoluut niet. Ik ben geen enkel politieke leider gaan slijmen als een schootjongen, als een hond die geen eten heeft. Ik heb altijd eten. Altijd mi abi nyan ini a libi. Mi seri krosi sei pasi. Mi seri rambutan. Mi ben seri knepa. Mi e hosel na a binnenland. Mi wroko gowtu. Mi wroko udu. Ah, mi e bai sani seri baka. Altijd mi struggle. Alles wat ik heb bereikt komt niet door de politiek. En daarom kan niemand mij concurreren. Daarom is mijn bek altijd groot. Tide na a dei, wi e drai kosi mevrouw Simons baka. Wi e drai kosi NDP. Ik heb de NDP nooit uitgescholden. Ik was oneens met bepaalde van de slijmballen. Sunil, big up. Te yu wani wroko a at'oso. Te yu wani wroko a at'oso, yu abi wan opleiding. Sunil, je vraag was lekker. Ja, je wil solliciteren in het ziekenhuis. Ja, je bent ziek. Wil je daar in een van die bedden gaan liggen? Tide na a dei wi e kosi a vrouw. Un libi a vrouw, mevrouw Simons, yu no si. Ik was toch geen goede persoon? Ik was toch geen goed mens? Mensen van de NDP hebben me toch neergehaald. Fa waka tide na dei? Fa waka tide na dei? We suku wroko, angri kiri unu. Want unu no studeri, ma unu wani wroko in kabinet. Unu no abi niet eens wan getuigschrift leki mi dya. Ma we suku wroko. Toch? We suku wroko. Toch? Mi no steun politieke partijen. Omdat na angri kiri mi. Yu begrijp toch? Mi du en omdat mi lobi mi kondre. Tide na dei we drai kosi NDP baka. Bun furu fu den ben e drai kosi NDP, tye mi Gado. Un libi NDP nanga rostu no? Un ben plei Boutist, un ben plei Ingridtist, un ben plei Simontist, un ben plei Bouvatist. Tide na dei we drai kosi den man baka. Un no kosi den man. Un gi den man a ruimte, meki den man wroko. Un gi Abrahams a ruimte. Un gi Jenny Simons a ruimte. Un gi Adhin a ruimte. Un gi Gregory Rusland a ruimte. Un gi ala den man san vorm a coalitie. Un gi den man a ruimte, ya? Het is een beetje zwaar voor ze. Un gi Somohardjo, mi mati Bronto a ruimte. Un ben go sleep den man. Witte voetjes, fa un ben lobi den politieke partij. No saka un ben lobi. No saka un ben lobi. Tide na dei we haat den man baka. Het was fake love. Zogenaamd un ben lobi Boutist. Un zogenaamd un ben de Boutist. Now, te un no feni san un wani, we drai kon kosi den man na media. Het komt ervan te un no sabi creëer. Te un no sabi creëer, dan na den sani disi o teki unu. Ja, ik zit lekker thuis, kijk. De arbeiders werken daar voor me, zien jullie? Den man e beveilig a oso gi mi, dievenijzer. Den man e poti dievenijzer gi mi. Is een duidelijke kwestie. Den boi e wroko, luku, den boi e lasi gi mi. Huh? Poti camera, beveilig a oso. Ja, toch? Zonder politiek. Zonder politiek. Zonder bifel wan wroko a kabinet. Ja? Zonder bifel wan wroko na kabinet. Now we drai kosi a poti vrouw. Un ben plei lobi a vrouw toch? Flo was a hater. Flo is een sakasaka. Flo is een wisiman. Flo is een suku nyan. Angri kiri en. Andoman. Suma na den andoman no? Kande na Gregory Rusland bow wan oso gi mi. Kande na mevrouw Simons bow wan oso gi mi. Kande na Brunswijk bai mi truck gi mi. Huh? Leki fa mi bus dape. Kande na Atompai bai mi bus gi mi. Tide na dei we drai, sakasaka's dat jullie zijn. Slijmballen dat jullie zijn. Now we drai kosi a regering. Siksi mun, san mi sa angri kiri unu. Un ben plei adviseur, we opo groep. We kosi Flo, tide na dei un no si san e teki unu. Karma. Wan kerbasi e du furu. Wan kerbasi e du furu. Het was fake love. Mi no abi fake love. Ik hou van de NDP. Ik hou van de naam NDP. Daarom heb ik mijn lidmaatschapskaart nooit uitgegeven. Ik heb niks tegen Brunswijk. Ik heb niks tegen Santokhi. Ik heb niks tegen Rusland. Ik wil dat het goed moet gaan in Suriname. Weet je waarom? Ik kan elke dag een ei bakken. En daarom ik, mi no e kosi politiek partij, mi no e kosi Hindustani, mi no e kosi Yampanesi, mi no e kosi Krioro. Na a systeem fu a kondre. Dati na mi bigi fight san mi ben fight. Dus mevrouw Simons, te wan sma wani wroko, meki a man kon nanga den papira fu en. Meki a man kon tenminste nanga wan hoge fröbel. Toch? Getuigschrift. Wan certificaat fu wan hoge fröbel tenminste, dan e gi den wroko. Ma a vrouw no law toch? Fa wi o solliciteer? Un wani solliciteer tapu hoge posten. Oké. San wi o du? Leki fa noiti mi wroko gi lanti. Ik heb nog nooit, ik heb nog, enigste presi pe mi wroko dan ini a srudati leki burgerpersoneel. Toch? Vrijwillig. Ik ben de politiek ingegaan om vrijwillig werk te doen. En als de politiek mij een positie wil geven om misschien Para te onderhouden met een brushcutter, dan doe ik het niet om geld. Weet je waarom? Het moment dat je een bedelaar bent, toch, gaan ze dat morgen weer tegen jou gebruiken. En daarom heb ik altijd gehoopt dat ik nooit bij Brunswijk ben gegaan en ik heb Brunswijk gezegd: ik heb geen eten. Ik ben nooit naar Simons gegaan en ik heb gezegd: kom me steunen, want ik heb geen eten. Koop een auto voor me. Koop nooit. Deze activist is de politiek niet ingegaan om te gaan steunen, omdat hij honger heeft. Deze activist vecht voor zijn land en volk. Hij vecht niet voor een positie. Hij vecht niet om onderhoudsman te worden in een politieke partij. Hij is geen andere gaan neerhalen op FB, omdat hij honger heeft. Nee. Hij houdt van zijn land, hij houdt van zijn volk. Hij houdt van de Hindoestaan, hij houdt van de Creool, hij houdt van mensen. Ook al houden jullie niet van mij, ik moet van jullie houden. En vandaag aan de dag, na den sem man san ben pleit dede gi NDP, fa den kosi NDP no. Luku fa den kosi NDP. Un ben plei lobi a partij. Un ben plei zogenaamd tak' un ben lobi. A fake love fu unu is ontmanteld. Het is ontmanteld. Ik ben niet fake. Ik ben altijd een NDP'er geweest. Maar om dit soort stomme figuren had ik me teruggetrokken. Omdat vandaag aan de dag, now un sidon, angri kiri unu. Un no si, un no ben gwe creëer, we suku wroko. Boi, so droki wan a toso. Ga poepen, jongen. Tide yu e drai kosi a frow. Un no si taki wan tu ede sneki. Un no si taki wan tu mofo gon. Un no e feti a beleid, unu e feti gi un saka. Te mi wani solliciteer fu suku wan wroko, dan moet ik tenminste een getuigschrift hebben. En omdat ik geen getuigschrift heb, ik weet niet eens Nederlands te praten. Toch? Ik versta niet eens Engels. Dan tide na a dei di mi no kisi, te un ben plei kon, ma Flo na disi. Mofo fu yu bigi pers weti yu bek. Tide na a dei wi e drai kosi. Boys, efu un ben gwe to sal sei strati bepaalde fu tan seri un sani yere. Traman e hosel. A no unu mi e taki yere, dan big up den man fu mi san e struggle, san abi den oso nanga den dyari. Ma den wan san e stori a proses, e plei stratiman. E gi wan breki yere. Den man fu mi dape a FCB, mi e bari un odi. A grupu fu mi dape a FCB, CAM, mi e bari un odi. Wan lo fu den broertje fu mi dape san e wroko, wan lo fu den mi si bereik den doel. Ai, trawan de bezig e bow wan pikin baka planga. Ma a no a wan fu den san e bluf, e kosi, e plei fake. Ik ben een echte NDP'er. Ik hou van mijn land en ik hou van mijn volk. Ja? Ik ben niet, den man bo taki, mi a no fake love. Dus mevrouw Simons, te wan sma, ook al heb je mensen dingen beloofd, je zit pas 6 maanden, probeer eigenlijk vrede te brengen binnen Suriname. En laten we geen haat meer hebben met elkaar. Laten we een eenheid vormen, dat de Hindoestaan hand in hand, schouder aan schouder, met de Javaan, met de Indiaan, met de Creool, met de binnenlandbewoner, meki un vorm wan eenheid. We vallen allemaal onder één Suriname. Suriname is van ons allen. Suriname is niet verbonden aan een bepaalde politieke partij of een bepaalde ras of cultuur. Laten we eigenlijk stoppen met het racisme en het paniekzaaien binnen het Surinaams volk. Meki un lobi unsrefi. Ya? Omdat te un no ruim a morserij in un kondre, no wan sma no ruim en gi un op. Meki un teki dati mee als boodschap. Ya? Ma meki un teki un ai. Meki un no libi haat. Meki un no libi haat. Want den man taki, jullie hebben haatgevoelens naar elkaar toe. Nee, het is niet nodig. Enige wat ik wilde zeggen, ala den man san ben plei fake, lobi NDP, san ben kosi Flo, tide karma e drai na ini a konu. Karma, en dit is pas het begin. Kosi bigisma a no noti, drai begi en baka, na dape a de. Ya? Dus ik neem dit even mee. Ik geef dit even aan jullie mee. Drai kosi sma, meki bari, a no neks. Tide na a dei, wi o luku suma ben lobi yu, nanga suma no ben lobi yu. Big up regering. Big up coalitie, oppositie. Big up, meki un seti Sranan. Sranan na fu un ala. Ik groet, tot